Isa ching mutuklode lang kheaküshe. Isa borü kam. Sibula kyo de khihni nimung jab mutuk yakde la. Müleangkiur Baptist Borü ha ching. Khihni nimung sa alalashe mutuk yakde lang kheaküshe. Ada mung kim ching isa sangbo tüsho lungbo la de la. Isa ha laba lang kheaküshe. Kambo sibu isa kya nangde la jumuna. Nüsa alalanü support ko tsung yakshenü. Nüsa alalanü support thsürung a. Hashe deacon, ex deacon na ta alalashe khihni arübo bingham lowa alalashe, arübonü chimu rhimocho arhimo ba dichi. Arübonü bingham lowa alalashe. Hashe ex deacon na ta alalashe, arübonü kheaküshe chimu rhimocho lümkhitlo de la, arübonü mi kheakhi de la. Kheakü ha kim ching kheakhi de. Tokba bo de la, tüsho kheaküshe, ha yung ching kula kheaküshe. Sangbo la de la, yo khihni. Sang la arübo, tüsho lung la arübo, hade isa kheaküshe. Sabo arübo alalanü mi kheaküshe. Tuni shi nung kyo de kheaküshe. Borü ki kheakü, Brazil kheakü borü ching lang. Kha samde, arhimo kila yung dudishe. Shudi la wa arübonü sa alalashe. Kheaküshe ex deacon bonü nangde. Shua ching kheaküshe youth bonü nangde. Borü lung achak bale khihni nimungshe rhimo, kida gok nü dala isa khihni chule. Rhimo, rhimo de mula de de kishe. Nüsa bo kilim ma. Kam kheaküshe cho. Nüsa bonü, iyo, kheaküshe. Ha ching kede khe nü kheaküshe. Iyo. Kheaküshe video khe de la nüsa alalanü I kilim ma je support khide lang tüsho, nüsa alalanü I kilim ma hayo yo channel koli ching je subscribe khide lang de de kishe. Kam kheaküshe, nüsa alala nimung atsü sang sho. Ade lungju. Sanga dola di, sanga dola, dola, sanga dola. Ayung nala zuwa la shi ju. Dola di. Larong, larong, alang, ala. Ayung ching nü la la shi che, ha sang ju. Ha sang ju, iba shewu anye thülün sa la ju. Iba shewu yo mungji sogi, rokta rünü remember ji ki chim shiwa sa la. Back to my Arewa channel. Sang hanrü la shin a papa lungshe ka ameshe shong de lang khenchao de. Lungbo sha lu be lang ngam do. Eish. Sang hanrübo na khenchi chu. Lungbo hanrü. Eish. Ayung ching nü da ki ju lungsha lu be lang ngam ham do. Ele shin ya lungshe sangshe da lu ngam do. Alala, alu be lang ngam ham do. Matol jin, matol jin, doshang, ayak. Hi chikirok lang. Hade, chete mula de lungbo, borübo. Hide kisa de lang. Rhimo de mula chung. Arübo borübo. Ayo, ayo. Lungbo hade de mula de mula. Sang de mula. Sa sa kide ayo. Sangbo je, ish. Jaja khalang aza wala he, udar wonü la da wala. Chalo, chalo, wo jokar wonü la da shi, chalo. Tuang, tuang, tuang. Lung ha wada la so. Ya, mula lim din lang. Din lang. Mula lim. Andas na lang, balik. Dito lang. Yan, yo, yirim dola. Dong yirim gundia. Yim zalo nde shu de. India mukbang guru des. Yim zalo, yim zalo, yim zalo. Kida apsini banga nimung motsüde. Zingi nyorünü ki nimung tsung jaga gida suwa gide. Kida lümchin ni de lado de tüshe. Kheakü isanü nimung, abi nimung tüsho abi rhimo ki nimung isanü aku ki kinangde. Nimung bo sa alalashe. Yapsini bang zing keba lado. Zingar de lado de tüshe. Nimung bo sa alalashe. Kide zidak lang kheakü kinge. Isa Müleangkiur borübo khihni ha atümung kim ching lung khrü kheaküshe lung lade tüsho khrü kheaküshe lung hande, tüsho khrü kheaküshe sang lade, khrü tüsho sang khrü hande isa kheaküshe. Khihni nimung kide suda de lang. Nimung ziki hode kide suda de lang. Khihni nimungshe sa alalashe mutuk yak de lang. Khihni nimung kim sa alalashe rhimo alalashe agok de lang. Lung hanrübo sa alalashe. Kheaküshe arüboshe, ahi do yalo do, tüsho kheaküshe sang hanrübo sa alalashe kamuro, tüsho kheaküshe sang la arübo sa alalashe la dar kamdo, hade, rhimo alala kheaküshe, khihni suda de mihtsürübo alalanü suda de lang, kheaküshe alalanü mi kati ungki hode, isa borübo khihni nimung sha mutuk yak de lang kheaküshe, rhimo hagin chung de lang, agu chung de lang, rhimo de la, jumone nüsa bonü kheaküshe, isa borübo ching kheaküshe, tamna ni jin khihni na ni kicha, tüsho isa borübo, hade, rhimo laki hode isa, khihni nimung jije sa de, kheaküshe ha khihni nimung manye jibe, nimung chong de isa ha kheaküshe aro ani mo de la de mo nüsa alalanü isa borübo ching kheaküshe. Rhimo isa mo ke de salam ki ko ching. Lümkhi nangde, alümkhi nangde. Isa mo ke de lüm ki ching alala ching suda de. Rhimo hokshang ban sang hokshang de nüsa. Agin dang na no. Isa borübo ching kheaküshe lümkhi de. Yung ang de de ki agin na de bo nüsa alala kilim bang isanü thakyung a mükheahshihcho, makshe.